মোর নাঙ শ্রী প্রাণকৃষ্ণ শর্মা, মোর গাঙ ইলতাই কাটাবাড়ি, প্রতাপগড় পরগনা, জিলা করিমগঞ্জ। মি রিটায়ার্ড সাব ইন্সপেক্টরগো, আরক্ষী সাব ইন্সপেক্টরগো। বর্তমানে মি রিটায়ার্ড পার্সনগো, ঘরে আসু। তবে যাজনিক ব্রাহ্মণ হিসাবে নিজর সমাজর সেবা কার্যে নিয়োজিত আসু। আজি মি উত্তম সিংহর নিজর মাতৃভাষা অর্থাৎ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষালো খেন্তাম নাঙর যে পাঞ্জিহান লেংখাত করেসে, এ পাঞ্জিহান পেয়া এবং পাকরিয়া মি উত্তম সিংহর বহু বছর চেষ্টার ফলে যে নিকালাসে পাঞ্জিহানরে মি অতি হারৌ ইলু এহান পাকরিয়া এবং তারে অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন করুরি। আমার প্রথম পাঞ্জিহান এহান প্রতিষ্ঠা অসে এহান, আগে পিছে মি এহান নাউ পাসু এবং না দেহেসু। এ আমার উত্তম সিংহ গিরকে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারর যে পাঞ্জিহান, আমার ঠারে খেন্তামেই বুলে। এ খেন্তাম লেরিক এহান পাকরিয়া মি হারপিলু, অন্য অন্য ভাষালো যেতা যেমন বাংলা ভাষা, আসামি ভাষা আর অন্যান্য ভাষালো নিকালাসি যে পাঞ্জিহান, ও পাঞ্জিহানর লগে প্রায় সামঞ্জস্য আসে। কিন্তু আমার প্রথম আমার ভাষালো লেংকরানির ফলে অনেক জায়গায় ভাষাতা, মানে সুমধুর নাসে। আশা করি তার চেষ্টা করলে আরকউ সুমধুর ভাষা নিকালতে। সুমধুর ভাষা নিকালতে গেলেগা আমার অভিধানর প্রয়োজন। নিজর বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষার অভিধান লাগতই। ঔ অভিধান অহানাত্ত করিয়া আমি ভাষাতা নিকালিয়া যদি আমি প্রয়োগ করিয়ার, এই যে সাহিত্যহান লেংকরতু বুল্লা, গল্পগুচ্ছহান লেংকরতু বুল্লা, বা আমার এই পাঞ্জিহান আমি যে রচনা করেসি, পাঞ্জিহান যে নিকালাসে ও গিরক ওই আরকউ হবা করে ভাষাহান কমলা করিয়া যদি ই করে পারে, ভবিষ্যতে আশা করিয়ার এ পাঞ্জিহানর প্রচলন আমার সমাজে কি অন্যান্য সমাজেও ব্যবহার করতাই। শুধু আমার কাঁচা ঠারর ভাষা প্রয়োগ করলে সুমধুর নাঅর। অনেক সময় বাংলা ভাষা, ব্রজাবলী ভাষা, হিন্দি, বা হিন্দিও, আসামিও, এসাদে ভাষাতা কুনহান কুমপিত প্রয়োগ করলে ভাষাহান সুইটেবল ইতই, ওসাদেও আমি সাহিত্যহান প্রকাশ করতে গেলে। হ্যাঁ, বারো ও ভাষা যদি আমি প্রয়োগ করিয়ার, প্রয়োগ করলে আমি হারপিতাঙ, যেহেতু আমি বঙ্গদেশীয় মানুষ, যদিও বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আর, আমি বঙ্গদেশীয় মানুষ, বঙ্গদেশে আমার জন্ম বা জরম। তাই আমার এ পাঞ্জিহান বাংলা ভাষা, ব্রজাবলী ভাষা, হিন্দি ভাষা, আসামি ভাষা এতাত্ত করিয়া আমি হবা হবা ভাষা যাতে আমার ভাষাহানর লগে মিলতই এমন ভাষা ওতা আমি কালেকশন করিয়া বা সংগ্রহ করিয়া আমি তারে যদি আমার ভাষাহানর লগে তিলকরিয়া যদি আমি এই পাঞ্জিহানাত যদি করিয়ার, তে আমি হারপানি, তাছাড়া অন্যান্য জাতিও হারপেইতাই। তে পাঞ্জিহানর ভ্যালু থাইতই। শুধু আমার কাচ্চা ঠারর ভাষালো যদি করেসে, কেবল আমি হারপিতাঙাই, আমি হারপিতাঙাই বুলে না হয়, আমারতাও আমার ইয়ে থাইতই, মানে সন্দেহ থাইতই যে এহানে কিহান প্রকাশ করের, এহানে কিহান মাতের, এহান আমি উপনি খানি চিলইতই। বারো বিশেষ করে আমার মাদই গাঙ এবং রাজার গাঙ দুহান আমার নিজস্ব, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর মধ্যে আসি তাই। বা মণিপুরী বিষ্ণুপ্রিয়া, মানে রাজার গাঙ এবং মাদই গাঙর মাঝেও আমার ভাষার খানি ইয়ে আসে। ওহানিও আমি কিসাদে করলে সুমধুর ইতই ও ভাষা ওহানি গ্রহণ করানি অক। যেহানাত নাকি বিষ্ণুপ্রিয়া ভাষাহান, এই রাজার গাঙর ভাষাহান যেহানাত বরিলে বা ইয়ে করলে হবা ইতই এবং মাদই গাঙর ভাষাহানও সেন্টেন্স আহানাত, এ বাক্য আহানাত যদি বরিলে যদি সুমধুর অর, তাহলে ও ভাষাহানি বরানি অক। অইলে ভবিষ্যতে আমার এ পাঞ্জিহানর আরকউ উজ্জ্বল দেখা দিতই, বারো পাকরিয়াও ইন্টারেস্টহান থাইতই। কেবল আমার জাতর মানুই নাগই, অন্যান্য জাতর এহান পাকরতে তানু কুণ্ঠাবোধ না করতাই। এহানেই মি নিংকরিয়া এহান ভবিষ্যতে যদি আমার উত্তম সিংহ গিরকে যদি ওহানি করের ভবিষ্যতে, তাইলে আশা করুরি হাব্বি জাতর মাঝেও আমার লেরিক এহানর, এই আমার পাঞ্জি এহানর সমাদর থাইতই বুলে মি নিংকরুরি। তো উত্তম সিংহরে মি অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন করুরি। তা যেহানেই প্রকাশ করে পারেসে এহান কমহান নাগই, হাবিগইহান পাত্তাইহান নাগই। তো ধন্যবাদ, তার পরিশ্রম সার্থক অসে, তা আরকউ যাতে হবা অক এহান বুলিয়া মি তারে মোর তরফেত্ত করি, বিশেষ করে ব্যক্তিগত মতে মাতুরি এহান। এহান তা হয়তো পাকরিয়া যদি অন্য রকমর কোনো ভাবনা নগা, তা তারে মি জাস্ট উপদেশও নাগই বা নির্দেশনাও নাগই, তারে জাস্ট আলোচনাহানর হিসাবে তারে মি এহান মাতুরিতা। ওকে, ধন্যবাদ এইগা। এইগার ওপিনিয়নহান পেয়া নিয়াম হারৌ অইলাং। আমার লিখেসে গিরক উত্তম সিংহ গিরকে এ ভিডিওহান দেহিয়া এইগার মতামত হুনিয়া এ পঞ্জিকাহান আমার ঠারলো যেহান লিখেসে, অনেক বছরর কষ্ট রিসার্চ করিয়া যেহান নিকালাসে, এহানাত আরকউ ইমপ্রুভ করিয়া আহের বছর বারো আগামী দিনে আরকউ এসাদে প্রকাশন নিকালতই বুলিয়া আশা থইয়ার। বারো এইগা আসে দেখি বুজনর ওপিনিয়ন, ফিডব্যাক এতা সময়ে সময়ে পেলে আরকউ এ লেখাতা ইমপ্রুভ করিয়া আরকউ দেশর আমার মানুর সেবা করতই বুলিয়া আশা থইলাং। ধন্যবাদ।